Kullakanaka, ukhamaw sarkaraktan taypi tuqitpacha, jichha alwana arumt'asiñäni aka jilata, compadre, que es historiador. ¿De quién hablamos? Del hermano Carlos Mamani. Él es director del Instituto de Investigación Antropológico, UMSA. Así es, es un también, pues, historiador el compadre, vamos a poder hablar. Primero vamos a recibir. ¿Cómo está, compadre? Bienvenido a su programa del Taypi. Buenos días, hermana Lucha. ¿Cómo está, compadre? Gracias por invitarme a su espacio y aquí, pues, para responder a sus preguntas, inquietudes. Claro que sí, compadre. En esta mañana vamos a, tan tempranito, vamos a poder hablar con el hermano Carlos de Pachamama, hermano. Mire, usted ya conocimiento que mucha gente también este mes, también, pues, compadre, que se recuerda con waxt'as, todo eso, compadre. Así es, hermana. Este mes está dedicado a la Madre Tierra, ¿no? Porque para nosotros los que somos de esta tierra, nuestros ancestros son de esta tierra, la Pachamama, la tierra es nuestra madre, ¿no? Porque según la memoria que tenemos, nosotros hemos salido de las entrañas de la tierra, ¿no? Hay tantas historias que dicen, por ejemplo, que en un tiempo cuando todo estaba a oscuras, pues, en lo que ahora es la ciudad de Tiwanaku, ahora es un pueblo Tiwanaku, pero antiguamente era una gran ciudad, ¿no? Entonces ahí a las orillas del lago Titicaca salió el dios creador, ¿no? Del, lo que llamaríamos el mundo andino, Qhun Tiki Viracocha, ¿no? Y él salió, entonces ahí dicen, creó el sol, la luna, las estrellas y también creó la gente actual que somos nosotros, ¿no? Y entonces, para crear a esas gentes de la actualidad, pues, hizo figuritas en piedra, dicen, ¿no? Y esas figuritas en piedra, los ayudantes con el que había salido del fondo del lago Titicaca, llevaron a ciertos lugares, ¿no? A puquios, phaxchas, lagunas, ríos, cerros, etcétera. Entonces, de ahí cada pueblo, cada nación salió, dice, de la forma en que estaban vestidos sus autoridades, sus esposas o mujeres esperando familia, como somos en la vida actual, cada uno según sus usos y costumbres, sus vestimentas, ¿no? Y así también hay el mito sobre los incas que salieron de un cerro que llaman Tambotojo unos y otros llaman Pacaritambo, ¿no? Y de ahí salieron cuatro hermanos, ¿no? Los hermanos Ayar, dice la literatura, pero en idioma nuestro es ajara, ¿no? Ajara es la quinoa silvestre, ¿no? Compadre, compadre Carlos, jichha pachanakaxa, wawanakasax ukanak uñjaskpachati, janich, kunjams jumax lup'ikipkarakta ukanaka? Uka wawanakasaxa uñjaskiwa, jiwasatawa wakisi yatichaña, ¿no? Aymar arusa, suma muxsa arusa, ukhamaraki yatiyäwinaka, kunatixa achunakasas utji, kunatixa nayra achachilanakasas jiwasaruxa yatichäwistu, jaytäwistu, ukanakaraki jiwasanxa wakisi wawanakar sullkäwirinakar sapxi, ¿no? Qhiparirinakaru yatichaña, jaytäwiyaña, uka wali suma, ukat nay jallallt'asma kullaka, akham mä programa sarantayatama, ¿no? Kunatixa jiwasa jaqinaka, warminaka, wawanakawa uñch'ukipxi, ist'aptam, ¿no? Wali sumaw ukaxa, anchhich kunatixa jiwasan yatxataña, ¿no? Jiwasan achilanakasa, ¿no ve? Arunakapsa, saräwinakapsa, jichhapachax amt'askarakchixa, jichha phaxsi janicha, Pachamam uraqiruwa sañäni, yuspajarañasawa sapxaraki janicha, ukhamaxay, hermano. Ukhamapiniskiw kullaka, taqpachaniw anchhichaxa aka lakan phaxsi sataw janicha. Ukhama. Lakan phaxsinxa uraqirupi yupaychañaxa, ukat nay saskayasmaxa. Uraqiru jiwasaxa taykarjam uñt'astäna, ¿no? Ukat misttäna, ukatrak manq'tänxa. Ukataw yupaychaña, ¿no? Mä tata kuraw utjarakitäna satänwa siwa. Giovanni Anello de Oliva, jupamis kurätäna uka Carabuco markana, 1600. Uka pachanakan walaxyaxa, uka tata kura mä libron qillqix sasina. Aka indionakaxa uraqiruxa sutichapxiwa Pachamama, Madre Tierra fecunda y fructífera, sasina. Uka wali amuyañaxa. Pachamama, Madre Tierra, tayka, fecunda. Kunas fecunda sañ mun, ¿no? Warmi fecunda, ¿no? Warmis kikipa uraqix, ¿no? Fructífera, ukarakiw achunak churi, ¿no? Ukata Pachamamaruxa wali yupaychaña y Pachamamarusti kamistixa mä imill wawarusa, warmi wawarus uñch'uktänxa, ukatxa jiwasax utjstän, yuripstän, ¿janicha? Ukhamarakipi Pachamamaruxa yäqaña jiwasanxa, sum uñjañasaxa. Uka jichha tiemponxa llakisiñjamäxi, janiw anchhicha ukham saräwinakax phuqhatäxiti. Anchhapiniwa minerianaka mantänxi, uraqinak llij kunay uñtatas t'amulxapxi, jawiranaksa llakiñjamawa. Uka achachilanakan arupaxa phuqhayañaspawa. Kunatix ukhaman jiwasax mä suma jakäwi jikxatañänix. Janit uk phuqhañänixa, jan walt'añaruw sarsnax kullaka. Ukat inas sapxarakchi, ¿no? Aka phaxsixa lakan phaxsiwa sasin, a veces pachax jiwasax janikirakipi ukanakarux jist'tantix, janiki yäqaraktanti, jani yäqataxarakitix. Aka phaxsixa janiw mayiñäkits, chixay, janiw mayiñäkits sapxi, ¿no ve? Jani ukaxa, jiwasawa luqtañasa sapxarakiw, kunjams ukanakarux jiwasax uraqir luqt'araksnaxa, mesitanaka kunanakampispas utj, jan ukax yaqhipax sapxi, ¿no ve? Lugares sagrados, lugares sarañaw, jan ukax uta tuqitpachas, utjäwi tuqitpachas, luqtañakirakispach, kunjamäspas ukax. A ver, amuyt'añän kullaka, lakan phaxsi sas. Yaqhipa sapxipi lakan phaxsi, uraqix laka jist'aratäw. Manq'anti ukapach tiemponakaw accidentenakas kunas pasi. Ukhamaraki yaqhipanaka sapxi, amas uka quri thaqhir mineronakaxa jaq wilanchapx sasin. Ukaxa jan wali arunakapix, ¿janicha? Kunatix lakan phaxsi siwa, jiwasa manq'astän, ukhamaraki Pachamamax manq'asiñix munsi. Ukata jiwasanxa Pachamamampixa kunasatixa waxt'astän, ukaxa Pachamamampi manq't'astän, ¿janicha? Pachamamar sum luqtana, manq't'aytana, ukat jiwasaxa ukhamaraki manq'astän, familian kikipa, ¿no? Ukay lakan phaxsix. Ukat awkinakarunay kunatrak ukham lakan phaxsi, ukhamatis sasir. Lakan phaxsataxa, kunatix lakax aruschixay, lakax janixay manq'añatakikïkitix, janich kullakaxa, lakax arusiñatakïchixay. Ukatxa mayt'astän ukaw phuqhasix sipi. Mayisiña luqtän jiwasax, janicha, jichha dulce mesanaka utji, ukat ukan, uka khitinakat ukhamis lurkapxi, uskupxi banco, qullqinaka, autonaka, nayra jisk'a auto, janicha, jach'a edificionaka ut lurantxapxi, janicha. Ukat uka mayisiñax walikïskatapapi, mayisiñax kunatix Pachamamax phuqhiw sipi, anchhit jiwasaxa arxaytäna, jupaxa churarakistu. Churarakistu. Ukatapi ukan lakan phaxsi satätänax, porque Pachamamax phuqhiw sipi. Ukata ukax lakan phaxsix, ¿no? Amuyt'aña wali suma, ¿no? Manq't'aña, ukhamaraki jiwasaxa mayt'astäna, y Pachamamaxa phuqhasi. Ukataw jichhakamasa taqpacha aka Chukiyaw markana, Orur, taqpachan kawki chiqan jikxatastänxa, jiwas jaqinakaxa, aymara, qhichwa, uru, ukanaka, jiwasjam akham amuyuninakaxa, Pachamamaruxa jichhürunakaxa aka phaxsinxa luqtapxanix, ukhamaraki mayt'asipxanix, kullaka Lucha. Ukatx kunjams mayisiraksnax Pachamamarux, yaqhipax siwa, patxa chuymakirakiwa, yaqhipax janirakiw, taqi chuymawa, kunjams mayt'asnax, jilat kullakanakax. Mä tatakura utjatäna uka Juli markan, uka quta tuqinki, Piruwan, janicha. Ludovico Bertonio, ukawa qillqi mä vocabulario, es decir, mä diccionariojama, ¿no? Taqpacha mä arupirwjam arunak apthapix, ¿no? Ukat ukanpi Pachamama sas uskt'atäskix, ¿no? Ukat kunjamsa jaqixa Pachamamaruxa arxayi sipi. Ukham. Pachamama, wawamätwa sasaw jaqixa Pachamamaruxa arxayix si. Ukhama jiwasax arxayastänx Pachamamarux. Jani ukaxa mä anatäwikisa kunas. Ukat naya sismax Pachamaman mistiristanxa, janixay kunatixa uka religión cristiana, Biblianxa sixa, Diosaw lurix jaqirux, ¿no? Paqallq'urun aka mundo lurix, ukax uksan jupanakan amuyupay, jiwas aksan amuyusax janiw uk sismaxa. Mä jach'a munañäni Diosjamapi utjatän uka mistantanxa, Qhun Tiki Wiraquch, ukay lurix, uka luräwit jiwasaxa uraq manqhatay mistänx, uraqiy jiwasan taykasax. Uraqiraki jiwasaruxa uywasistuxa, manq'ayarakistus. Jan uraqispaxa, kawkitrak manq'añänistanxa, manq'añax estrellanakats kuna sutkchitix, manq'añax aka uraqitxay mistchix. Qullqis aka uraqitrakikxay misttaskchix. Qurisa, petróleo kunapansa, aka uraqitrakikxay misttaskchix. Pachamamaxay jiwasarux uywaschistu. Ukatpi ukax tatakurax siwa, Pachamama, wawamätwa sasaw nayraxa. Taqi chuymampi arxayapxiras. Taqi chuymampi. Janiw anatasknati. Janiwa, janiw ukhamaw. Yuspajara, jilata, walik aksar purt'aniwaytaxa, compadre Carlos. Mira, nos ha explicado, somos nuestros, como a la mamá tenemos que hablar, tenemos que, pues, darle buenas cosas como mamá, ¿no ve? Le respetas a la mamá, ¿no ve? No puedes responder. Así también tenemos que hacer, dice. Así que muchísimas gracias, hermano. Yuspajara, walik aksar purt'aniwaytaxa, jallalla, hermano. Jumaruy, kullaka Lucha, jallallt'awisma jichhüruna. Jallalla, jallalla. Dios, walik, walik.